Lĕ rngôch phung he chroh ma Kôranh Brah, nsing rnơm ma Kôranh Brah. Lah he gŭ ndrel đah Kôranh Brah, Kôranh Brah mra gĭt năl he. Lah he tâm mbơh tâm ngơi đah Kôranh Brah, Kôranh Brah mra gĭt năl he. Mơm nau he gŭ ndrel, gâp hŏ lah, gâp hăn rƀŭn, gâp mbơh sơm, gâp mbơh nau Brah Ndu ngơi, gâp pah kan Kôranh Brah. Ƀiălah lĕ nau kan păng lah. Nĕ jêng păng brih nây păng brih nây. Lah ueh ma Brah Ndu, lah ueh ma Brah Ndu. He uănh đŏng tâng sê a, Brah Ndu. Ăn he gĭt nau Brah Ndu nkhôm ma mbu nơm tĭng joi păng. Đah lĕ rngôch phung chroh ma Kôranh Brah, phung rnơm jêh ma Kôranh Brah, phung pah kan jêh ma Kôranh Brah. Moh ndơ Brah Ndu nkhôm ma phung he tâm nar kăndơ̆? Brah Ndu nkhôm ma phung he đon rêh nau rêh. Jêh ri nau rêh n'ho ro. Tâm Yôhan kô̆ 3 trong 16. Mbu nơm chroh ma Kon, mâu mâp nau rai yot, ƀiălah geh nau rêh. Tâm ndrom sŭt Hêbrơ, Brah Ndu ta păng Brah nkhôm đon. Ta lah he chroh. Nau nây yơh jêng nau nkhôm ma phung chroh he tâm nar kăndơ̆. Nar aơ ăp kon bunuyh gŭ rêh ta kalơ neh ntu aơ. Ăp dăn trong hăn nơh lĕ. Bar ơ lơ tay gâp jê̆t ơ trong. Trong i hăn. Nau mĭn ŭch rvê. Ndơ aơ gâp ŭch ƀư, ndơ aơ gâp ŭch hăn, ndơ aơ gâp ŭch ƀư. Lĕ trong nây mra dŭt. Mâu tât lôch. Nglĕ dŭt knŏng bar trong. Kôranh Brah ăn ma mbu nơm chroh, jêh ri ma phung mâu chroh. Nguay nơh trong jê̆. Bar trong huêng. Trong jê̆ nĕ dơi njŭn he dê tât ta ƀon Brah Ndu. Trong huêng nĕ dơi njŭn kon bunuyh dê tât ta ƀon rai, jêng ƀon dak nglau ŭnh. Tâm ndrom sŭt Mathiơ kô̆ 7 trong 13, 14. Mpông pêr rhăt trong jê̆ njŭn leo ma bunuyh geh nau ueh maak. Mpông pêr huêng trong têh njŭn leo trong nau ueh. Nar aơ ăp nơm he ăn he săch. Ntŭk trong he mra rêh ăn. He mra săch. He săch. Lah he săch trong huêng, mra trong huêng. Lah he săch trong jê̆, he jêng du mpôl phung chroh tâm Brah Krist. Nar nglĕ dŭt Brah Ndu chuă he, mra rêh săch. Nây jêng tâm nau Brah Ndu ngơi, kah ma phung he nar aơ ăp nơm. Gâp ndrel ma lĕ rngôch phung he. Ăn he chroh ma Kôranh Brah Yêsu Krist, nơm tâm rklaih he. Lĕ rngôch phung he ăn he nhhơr nau rêh pah kan ma Kôranh Brah. Jêh ri năm ma năp he, he mâu gĭt ôh mông nar nau rêh he. Năm mâu gâp ngơi he. Nau rêh he Brah Ndu ăn. Nơm a ê, nơm a ê. Nơm a ăp nơm, nơm a ŭ, nơm a jôk, nơm a ŭ. Nơm bu lư găr yan a, nau tâm rloh tâm sreh, rlâm neh, rlâm jay ăp ntil. Ndơ neh mô. Ngoai he phung chroh nơh, he ndrăp, ăn he geh nau chroh. Ăn he geh nau rnơm, lơi hôm geh nau vĭt vĭ. Ê khưn ih khưn ma a, ya ta. Ơ, ma Brah Ndu, sĭt lah ma Brah Ndu nau tây, asnê nau Brah Ndu ngơi, phung he. Sĭt panăp đăng, he mâu geh đăng ê, sĭt đăng phung he, dâk he mâu geh sa, đăng nau, he, tăng sĭt nau Brah Ndu ngơi.